Василий Кригин. Аера варма. Улень аф кодама цёраня велень, ёндолда пелень, атямда пелень, мянцевонь кальнякс вармать срхкамста, чопафтонь калнякс эряфть крхканцты. Чопафтонь, лисень ошень ульцяса, куттне туцятненди венемкшнихть тяса. Ёндолсь аф няйсамань, ляйсь аф симсамань, вармась аф мяньцамань, эряфсь синцамань. Кельме ков. Цятор якшама, масторсь ловса валяф, пиди кожфсь мянь шаракофты ёнь. Лии нармонь сяда малав, малав, вдруг сон прась и сельмонянзон коньсь. Кеподине шуфтомф толга марнять, мяште ёжес кяшине сонь эзк. Маряйне, сон эреклама кармась, седиень мельдень лямбонязти эжсь. Цятор якшама, масторсь ловса валяф, молень каршезт, ашень кирде, прань. Ашеть иде ваймонь сетьмоф алять, кельме ванфцень потмоса юмань. Но а нармонць тяни вельфкат лии, кода эздон явоштф эрек пялькс. Мяштьсонза монь седиезень псиец, моросонза колган лятфнембяль.